Like, comment, and share. Ya, ya, ya. Iya, panalu lagi baya aku hang channel YouTube Lengan Hengau. Iya, iya, iya. Yeehaw. Kalina lengan pantun ni. Siding punei hang amau kayu, hanyu mawinei, I love you. Hai dewa asmara, sampaikan kepadanya. Iya, iya, iya. Tulak aku hampe Murutuwu, hang lalan tatinjak paku. Rasa aku pamanuwu, tapi sayang huan payu. Terkadang saya merasa sedih. Iya, iya, iya. Amun naan suku, antara lagi tubu. Amun hanyu hamen aku, apung aku malewu.